السلام علیکم چاچا جی۔ وعلیکم السلام ٻچڑا۔ کیا حال ہے دادا جی؟ تہاݙا ناں کیا ہے؟ پیر اقبال شاہ۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تہاݙی عمر کتنی ہے؟ عمر ساݙی 85 سال۔ اچھا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اچھا، جیڑھے ویلے کراڑ ٹرے نا، جی۔ اوں ویلے تساں کے جیݙے ہاوے؟ اس ویلے 6، 7 سال دا ہم۔ اچھا۔ ہاں۔ تے تہاکوں یاد ہن؟ یاد ہن۔ اچھا، تساں اوں ویلے کیہڑی جاہ تے راہندے ہاوے؟ شاہ عالم، چپ ساندھی۔ اچھا، اے کیہڑی جاہ تے ہے شاہ عالم؟ او دریا خان کول پرے ہے، پنج گرائیں، شاہ عالم۔ اچھا۔ ٹیشن شاہ عالم ہائی۔ اچھا۔ شہر ساݙا جیڑھا چپاں دا ہے۔ چپاں دا۔ ہاں۔ اچھا، اے ݙسو کہ اتھاں کراڑاں دیاں وستیاں ہن؟ بس وستی ساݙی اے، اوندے وچ پنج ست گھر ہن۔ کراڑاں دے؟ کراڑاں دے۔ اچھا۔ باقی تے مسلمان ہن۔ اچھا، باقی ہکے مسلمان ہن۔ مسلمان تے ہن۔ تہاݙی انہاں نال یاری باشی ہائی؟ بس ایویں آوݨ ونڄݨ تاں ہائی نا، دکاناں تے ہک ٻئے نال ورت ورتا ہائی۔ اچھا۔ کھاوݨ پیوݨ کونہ ہائی۔ کھاوݨ پیوݨ کونہ ہائی؟ کونہ ہائی۔ اچھا۔ تے اونویں تہاݙے نال یاری شاری رکھدے ہن؟ ہاں۔ چنڳی چھیکویں؟ چنڳی۔ کھیݙدے شیݙدے کٹھے ہاوے؟ ہاں۔ کیا شے کھیݙدے ہاوے اوں ویلے؟ اس ویلے کیسے اے کھیݙدے ہاسے، کوݙی کھیݙدے ہاسے۔ اچھا۔ کلی ہبا کھیݙدے ہاسے۔ اچھا۔ جیڑھیاں شیاں ہن اس ویلے ساݙو اے کھیݙدے ہاسے۔ اچھا۔ ہاں۔ کہیں کراڑ دا ناں یاد ہیوے؟ ݙاڈھا۔ کیڑھا؟ اوندے ناں، ہک دے ناں اللہ ݙتا۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں کیولا۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں لدھو۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں نہالا۔ جی میں۔ تے ٻئے دے ناں ہئی زیبا۔ اچھا۔ ایویں پنج ست ہن جیڑھے۔ اچھا۔ وݙے وݙے جیڑھے اس ویلے۔ اچھا، ہک ڳالھ ٻئی ݙسو بھئی کاروبار انہاں دے ہن یا زمیناں وہیندے ہن؟ نہ، انہاں دا کاروبار دکاناں ہن۔ اچھا۔ ہاں۔ تے زمیناں کانہ ہن وہیندے؟ زمیناں کونہ ہن وہیندے۔ اچھا، دکاناں کس دیاں ہن؟ دکان ایہو لوݨی تیلی۔ اچھا، اے کریانے دی؟ کریانے دی۔ اچھا۔ ہاں۔ تے اے ݙسو بھئی جیلے غدر پئے، ہاں۔ اوں ویلے تساں بس کول پہنچ ڳئے ہو؟ کتھاں؟ اتھاں جیلے کراڑ ٹردے پئے ہن۔ ہاں۔ تے لٹ لٹیدی پئی ہے، یاد ہے، لٹاں، ہاں۔ لٹیاں لوکاں؟ لوکاں لٹیاں۔ ہاں۔ اسیں ڳیوسے۔ تساں لٹݨ ڳیوہے؟ ڳیوہے۔ اچھا۔ تے او دکاناں، او جندرے مارے ہوئے ہن نا، پر ہاں۔ ساݙے شہر، او تاں پہلے جندرے مار کے نکل ڳئے۔ اچھا۔ ول جیڑھے انہاں بھنا جندرا، ہاں۔ تے میں ڳیا تے مینوں ہک کتاب لدھی، ٻئی کا شے نہ لدھی۔ اچھا، کتاب کس دی ہائی؟ پتہ نہیں کس دی، کراڑکی ہوسی، اس ویلے اساں کوئی، اچھا۔ ایݙے پڑھے ہوئے تاں ہاسے کوئی نہ۔ ہاں۔ ہاں۔ او کتاب توں چا گھن آئے ہو؟ چا گھن آئے ہو۔ اچھا۔ ہاں۔ تے بس جیڑھے ویلے ٹرے، ہاں۔ تہاکوں ارمان لڳا ہئی نا؟ ارمان لڳا، ساݙا وݙیرا جیڑھا ہے، ہاں۔ ہک انہاں دا تاک دھرو گھن آیا ہے۔ اچھا۔ بس او پڑ چھیڑا سا اتے اس ویلے ٻوݙے آندے تے دریا آندا ہے۔ اچھا۔ اس ویلے پڑ چھیڑ اتے لڑھیندے ہاسے تے چا کے تے ٹوکرے تے او گھن آندے ہاسے۔ اچھا۔ ہاں۔ تے ٻیا اے ݙسا بھئی انہاں دی شادی خوشی جو تھیوے ہا، ہاں۔ تہاکوں سݙیندے ہن؟ نہ، اس ویلے شادی خوشی تے ساکوں نہ سݙیندے تے، اچھا۔ نہ اتنا ساکوں اے شعور ہئی۔ اچھا، تساں سݙیندے ہاوے انہاں کوں؟ انہاں کوں اساں وی کونہ ہاسے سݙیندے تے نہیں ہوئے۔ اچھا۔ انہاں تے جیڑھے نا کوئی نال اے گھر جو نال ہن۔ جی ہاں۔ ہک وار ݙاچی انہاں دی کھوہی ڈھٹھی، او اساں کڈھی، ہاں۔ کراڑیاں پٹین تے ایہو کرے کٹھے تھی ونڄن۔ ہاں۔ تے اے انہاں دے نال اے ورت ورتا۔ اساں وی ایہو جیہاں مثال کوئی شعور ایݙا کونہ ہئی۔ ٻال، اچھا۔ جو ہاسے۔ جی، جی، جی۔ اچھا، اے ݙسو آہدن بھئی اتھاں کوئی لڑائیاں شڑائیاں وݙیاں تھئین تے کراڑ تے مسلمان آپس وچ بھڑے ٻہوں ہن؟ او ساݙے کول کونہ ہن بھڑے۔ ہاں۔ اتھے کروڑ والے پاسے بھڑے ہن، ساݙے قریشیاں جیڑھے نا نہیں مارݨ ݙتا کراڑاں نوں۔ اچھا۔ تے ولا جیڑھے نے اڳاں تے گݙی تے چڑھا سو، ریل گݙی ہوندی ہائی نا اس ویلے تاں۔ جی ہاں۔ اڳاں ونڄ کے تے وت مسلماناں گݙی کھڑا کے تے وت اتھاں مارا ہئی مسلماناں۔ اچھا۔ لٹا نے۔ اے تے ہݨ مریندے بھلا کیوں ہن؟ مریندے ہن جو ساݙے مسلمان کوئی تے او مریندے ہن نا۔ اچھا، اچھا۔ جیڑھے انڈیا چوں آندے ہن نا، وݙا سائیں دے ہن نا، ہاں۔ بس انہاں نال انہاں ظلم کیتے نے۔ اچھا۔ ول انہاں جیڑھے پتہ لڳ ڳیا تے اے وی کریندے ہن ظلم۔ اچھا۔ ہاں۔ یعنی تہاݙے اوں علاقے دے وچ اس طرح دی لڑائی شڑائی کانہ، نہ، نہ، تھئی؟ ساݙے علاقے اچ کونہ ہئی۔ اچھا۔ پہلے نکل ڳئے۔ تے اے لوٹی شوٹی یعنی بندہ سونا شونا چایا، سونا چاندی آپ چا ڳئے؟ آپ چا ڳئے یا خدا سہی ہے، جے ساکوں پتہ نہیں او چا ڳئے یا نہ چا ڳئے۔ ہاں۔ جیڑھے لے اساں شعور دے ہاسے تے او کجھ کونہ ہائی انہاں دی دکان اچ۔ کوئی سکول شکول ہن اوں ویلے؟ سکول ہی کجھ کونہ ہائی۔ بعد اچ، اچھا۔ اساں پڑھݨ لڳے ہاسے۔ اچھا، تہاݙے دور اچ یعنی کوئی تہاکوں ہندو استاد یاد نہیں آندا؟ نہ۔ اچھا۔ او وݙیرے ساݙے آہدن پر او جیڑھے نا کراڑ ہن تے پھر کراڑ ساݙے نال پڑھدے ہی ہن۔ اچھا۔ تے او ساݙے ہوندے کونہ ہن، کراڑ نکل ڳئے۔ اچھا۔ تہاکوں ارمان لڳا؟ اساں ارمان تاں، ہن جو گوانڈھی جو، ارمان تاں لڳا۔ ہاں، یاری باشی تاں تہاݙی ہوسی۔ یاری باشی تاں ہئی۔ اچھا۔ جی ہاں۔ یعنی ݙکھ تہاکوں لڳا بھئی یار ونڄن نہ۔ ونڄن نہ۔ اچھا۔ ہاں۔ تے تہاݙے بزرگ کوئی ڳالھیں سݨائیندے ہن انہاں دیاں؟ انہاں دی اے سݨائیندے ہن بھئی یار چنڳے بندے ہن۔ اچھا۔ ورت ورتیوے تے۔ ہاں۔ تے اس ویلے کوئی ایݙے ایہو کونہ ہا، سود خوری ایݙے کونہ ہا۔ بس تھوڑا ٻہوں گھندے تاں ہن تے کراڑ جو ہن۔ اچھا۔ باقی او ٹھیک بندے ہن، ہک ٻئے نال ورت ورتا ٹھیک ہن۔ اچھا۔ ہاں۔ رولا رپا کونہ ہئی؟ نہ، نہ، رولا رپا کونہ ہئی ہوندا اس۔ اچھا، یعنی اے ٹرݨ توں پہلے تساں آپس وچ تاں لڑدے بھڑدے تاں اُکے کانہ؟ نہ، نہ۔ اُکا۔ اُکا۔ سلوک و اتحاد ہے۔ سلوک۔ اچھا۔ چلو ماشاءاللہ۔ جیڑھے، سائیں۔ ساݙے کول رہندے ہن نا ٹٻر، ہاں۔ اس ویلے کوئی نہ لڑائی بھڑائی کوئی نہ بات، اساں او جو پہلے نکل ڳئے ہن۔ اچھا۔ نا بھائی 10، 15 ݙیہاڑے نکل ڳئے۔ ادھار جدھار ݙیندے ہن تہاکوں؟ ادھار تے ݙیندے ہن۔ چنڳا۔ ہاں ہاں۔ تے وت ولا ݙیندے ہاوے یا کھا پی ویندے ہاوے؟ نہ نہ، ݙیندے ہن، اس ویلے ݙیندے ہن۔ اس ویلے کوئی مسلمان اچ ایمان دی رتی ہائی۔ اچھا۔ ولا ݙیندے ہن۔ اچھا۔ ہاں۔ یعنی پیسے ولا ݙیندے ہاوے؟ ولا ݙیندے۔ یعنی اوہے ولا ݙیندے ہاوے جیڑھے گھندے ہاوے یا اتے وادھے گھندے ہن؟ جیڑھے وادھے اس ویلے ہن بھائی کوئی یاد نہیں پیا کتنا گھندے تے کتنا، سود لیندے تاں ہن۔ او گھندے ݙیندے ہن سود ہی۔ ہاں ہاں ہاں۔ ہاں، مسلمان ݙیندے۔ یعنی پیسہ انہاں کول ہائی، امیر اوہے ہن۔ اوہے۔ دکان انہاں دے۔ یعنی مسلمان غریب ہن۔ ہاں، مسلماناں دے کوئی اس ویلے پکے مکان انہاں دے ہوندے ہن۔ اچھا۔ مسلماناں دے کچے مکان ہوندے ہن۔ اچھا۔ تے امیر اوہے کراڑ ہن۔ اچھا، غریب ہے، مسلمان غریب ہے۔ غریب ہن۔ اچھا۔ انہاں کول گھن گھن سال توڑیں کھاویں دا ڈھیری شیری اچوں کجھ گھندے۔ اچھا، ولا چا۔ او چا ولا چا گھندے ہن۔ چا گھن۔ اچھا۔ چلو ٹھیک ہے سائیں، وسدے رہو سائیں۔